Ahaw, miigwech. Garry Kavanaugh ndizhinikaaz. Gaawiin ngikendanziin Anishinaabe-wiinzowin. Mii dash iwidi geniin bi-onji-ayaayaan Migizi-zaaga'igan ezhinikaadeg gaa-bi-onji-ayaayaan. Ishkonigan, Eagle Lake First Nation. Mii dash geniin bi-onji-bimose. 1953 apii gaa-nitaawigiyaan. Mashkinga. I was born in Kenora, the old hospital, mii iw apii gii-ateg imaa. Mii dash 6 months gii-giiwewinigoowaan geniin iwidi Eagle Lake. Ndede gaa-gii-ozhitood waakaa'igan. Mii iwidi bi-onji-gikendamaan, ngikendaan iwidi. Aaniin go gaa-gii-izhitaad gichi-mewinzha. Mewinzha gaa-gii-izhichiged my dad, my mom. Bi-gikinoo'amawiwaad wegonen iwe bimaadiziwin, Anishinaabe bimaadiziwin gaa-gii-miinigoowaan. Iw apii gaawiin ngii-gikenjigesii geniin aaniin ge-bi-izhi-bimaadiziyaan iw apii. I was just a little kid at the time. Mii sa eta go gaa-noondamaan geniin Anishinaabemowin. Niibiyo go gakina ngii-anishinaabemonotaagoog Anishinaabeg gaa-gii-ayaawaad iwidi gaa-gii-wiiji-daamagwaa mewinzha. Nimishoomisiban, nookomisiban, gakina ngii-anishinaabemonotaagoog. Nashke gaa-namadabiwaad omaa Anishinaabeg gaa-bi-izhaawaad, ngikenimaag gaye. Bi-bizindawagwaa. Gii-oshkiniigiinsiwiwag gakina apii. Ngikenimaag ogowe gaa-namadabiwaad. Ngii-bi-gikinoo'amaagoog sa go nimaamaayiban, ndedeyiban, nimishoomisag, nookomisag gaye. My uncles, my aunts gaye ngii-gikinoo'amaagoog. Gakina gegoo ngii-gikinoo'amaagoog. Anishinaabemowin. That was never ending. Anishinaabemowin iw apii when I was growing up. Baamaa ganabaj ngii-10-biboone apii gii-waabamag wemitigoozhi. Gaawiin dash gaa-gii-ikidod. Amanj igo bakaan ikidowin ngii-inendam gii-waabamag waabishkiiwed. Mii imaa gii-noondawag geniin ndedeyiban maajii-zhaaganaashiimod. Gaawiin ngii-gikenjigesii iye wegonen iye ikidowin. Gaawiin ngikendanziin zhaaganaashiimowin. Mii dash imaa confused ezhinikaadeg. Amanj igo apii geniin gaa-onji-maajii-zhaaganaashiimoyaan geniin, ani-gagwe-naabinootawag geniin ndedeyiban. Noongom mii dash ndibendaan geniin e-bi-izhi-gikinoo'amaagoowaan Anishinaabemowin. Niibiyo ndayaanan Anishinaabemowinan, gaagiigidowinan sa go. Ngichi-apiitendaan geniin gii-gashkitooyaan anishinaabemoyaan. Mii dash geniin ani-gagwe-miigiweyaan. Gagwe-gashkitooyaan geniin ji-gaganoonagwaa Anishinaabensag noongom gaa-ani-ombigiwaad. Oshkiniigiinsag sa gaye, oshki-ininiwag, oshki-ikwezensag. Niibiyo gaye inendamoog gagwe-anishinaabemowaad, mii dash zhigwa bi-onji-ayaayaan imaa maajii-gagwe-wiiji'agwaa gaye niiji-anishinaabeg ji-anishinaabemowaad. Azhigwa niibiyo ndoodaapinaan imaa minik gaa-bi-gikinoo'amaagoowaan sa geniin imaa. Apane imaa bi-izhaayaan Bimose Tribal Council, Ojibwe meetings. Niibiyo go gaye gii-bi-izhi-gagaanzomiwaad ji-wiiji'agwaa oshkiniigiinsag, abinoojiinsag sa gaye, ji-anishinaabemowaad. Mewinzha iye ndinendaan ji-izhichigeyaan. Aazha go 2-biboon, 3-biboon maawiin. Mii enendamaan ji-gagwe-wiiji'ag niiji-anishinaabe ji-anishinaabemod. Mewinzha iye ndinendaan ji-izhichigeyaan, ji-wiiji'agwaa sa go Anishinaabensag. Booshke gaye niwiiwan niwiiji'aa ji-gagwe-anishinaabemod. Gikinoo'amawag sa go apii ndani-gashkitoon geniin ji-gagwe-anishinaabemoyaan in front of them. Apii eta geniin Anishinaabe. Biinish igo gii-nisidotamaan Anishinaabemowin. Mii iye sa imaa gii-bi-izhaayaan, gii-wiidabimagwaa Anishinaabeg gaa-namadabiwaad. Aanind nitaa-anishinaabemowag. Mii dash geniin iye waa-izhichigeyaan. Mii iwidi gaa-bi-onji-ayaayaan niiji-anishinaabe ji-anishinaabemonotawag. Aanind eta ogo iwidi gaa-bi-onji-ayaawaad gaa-anishinaabemowaad. Gaa-wiidabimagwaa omaa nitaa-anishinaabemowag. Geyaabi sa ngikinoo'amaagoog gaye, gaa-gii-gikinoo'amawiwaad sa go gaye. Aanind aazha maajaawag. Geyaabi sa nibi-noondawaag gaa-gii-ikidowaad, aazha gaa-gii-maajaawaad, gaa-bi-noondawagwaa. Mii dash nawaj gikendamaan geniin. Aapiji niwiisagishkaagon iye, ani-gagwe-gikinoo'amaageyaan geniin gashkitooyaan ji-anishinaabemoyaan. Niiji-anishinaabe dash niga-gagwe-wiiji'aa ji-anishinaabemod. Mii sa go naa iye gagwe-ikidoyaan. Ngichi-minotawaag ogowe gaa-namadabiwaad imaa. Zhigwa gichi-miigwech. Gichi-miigwech gidininim bizindawiyeg. Miigwech.